Jadi babarang haja badadahuluan, cuma hati-hati ai buhannya ai, kalu pina tasinggul-singgul. Ulun ka sini badahulu nah, tahu ai nah. Tahalang kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Hadi Batala. Nah, ulun ada di Martapura buhannya ai. Tampulu di sini nah, ulun handak malihatakan anu suasana jar orang itu nah, handak babuka puasa ni, sudah jam limaan buhannya ai. Urang apa jar istilahnya tuh, ngabuburit jar han, mun urang Banjar asal kada baik banar pang kalu lih didangar lih ngabuburit, cuma kaya itu pang istilahnya sudah. Nang balum subscribe, di-subscribe akan buhannya lah, mudah-mudahan pian panjang umur lawan luas rejeki buhannya ai, amin ya rabbal alamin. Ni ulun ada di Jalan Pendidikan nah, di Sakumpul nah. Ulun ni handak bulik buhannya ai ka Jejangkit sana, kita bajalan sambil malihat nang ada di Martapura ni buhannya lah. Ulun handak mancari anu nah buhannya ai, tamulawak Sani nah, mudahan tadapat kena lih. Jar ada oplosan buhannya ai, asa tatakutan jua ih manukar ih kalu pina takana nang kada asli kah jar orang tu. Tapi maraha lih buhannya lih, bapasrah haja ngaran kada tapi paham anu buhannya ai, nang mana nang asli nang mana oplosan. Uh, nyaman banar ari panas-panas ni minum anu tamulawak, buat dahulu dalam kulkas. Uih, hehih, sahandak dah buhannya ai. Uma tadi tulak ka sini ulun mangantuk banar han, itu pang buhannya ai, jadi jarang saku ulun maulah konten bulan puasa nih. Mun lapar lawan haus tu kawa ja manahani, uma ngantuknya itu ulun nah, di jalan bahaya buhannya ai. Mun sambil bakandaraan sambil mangantuk ni bahaya banar, ngitu ulun nang asa kada tapi wani tu buhannya lih tulak jauh-jauh ini nah, tabarung banar ai jua. Pas takana umumannya tu lih ulun ka Martapura kaytu nah, kada bajajalanan, ada kaparluan jua di sini. Jadi salajur ai ulun maulahakan vlognya nah. Nah, ni Gang Penghulu Sakumpul, parak kita ni buhannya ai lawan kubah Abah Guru Sakumpul, parak banar di sini di belakang kubah sidin, Jalan Pendidikan. Itu urang bajual iwak nah, iwak nila situ, iwak nila segar jar lih, nya kada basiang, hidup masih iwak nilanya. Kita ka Jalan Tanjung Rema buhannya ai, situ rami urang bajualan. Kita malihat kena sama-sama. Nah, ni jual karupuk nah. Ni tadi bawa batimpungas dah buhannya ai, imbah sembahyang Asar jua ambil beudu, jadi tasigar sedikit. Sigar sedikit mata. Tulaknya tadi uma ulun ai asa handak taguring-guring. Malambatnya lih kita lih. Nya padat buhannya ai di sini. Dasarnya ai. Di Sakumpul ni padat. Tu kena di Jalan Sakumpulnya tu kena iya jua tu. Beantri kita saku kena buhannya ai. Ni kita biluk di jalan sini nah, di tuju ka subalah kanan ni nah. Ni jalan apa kali ngarannya? Ulun ni tahu lalu haja buhannya ai, tapi kada tahu ngaran jalan di sini. Kada hapal. Mobilnya tu ka mana, lurus nah, ulun handak babiluk. Oh, diberinya ai waktu, alhamdulillah. Nah, kita, nah, tu buhannya urang bajual tamulawak Sani. Cuma ulun nukar kena di Tanjung Rema haja. Oh, ni banyak ni buhannya nah, bajual gangan. Mun ada duitnya buhannya ai, kada bamamasakan kawa di sini. Tu ya tu, uma banyaknya ai hih. Liwar lih. Di kota ni ada haja nang manukari. Nah, tu di subalah buhannya maparkir anu ka kubah Abah Guru nah di sini buhannya ai nah. Tu di sini kawa jua tadi masuk. Nah, di sini ya jua nah parkir roda dua ja, parkir kandaraan di sini nah masuk nah. Ka kubah, cuma masih ditutup kubah ni, kubah sidin buhannya ai. Masih ditutup, tapi kawa ja ziarah di luar kubahnya. Nah, di Jalan Sakumpul kita buhannya ai. Nah, padat di muka tu nah. Kita handak nyubarang ka Jalan Tanjung Rema ni, basabar tu pang. Padat banar kininya anu buhannya ai, di sini kada balampu merah. Jadi babarang haja badadahuluan, cuma hati-hati ai buhannya ai, kalu pina tasinggul-singgul. Ulun ka sini badahulu nah, tahu ai nah. Tahalang kita. Guring kakanaknya. Ni kita ka sini. Tarus kita nuju ka Tanjung. Oh, ya kalu buhannya. Untung barim. Noh, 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 noh. Macam-macam ih. Mun kada bagamat di situ buhannya ai. Ni anu nah, urang bajual es nah. Uma tu, mapa tu, maisi surang kada cangkir, uma ai lih. Asa kada suah ulun mun maisi surang nang manukar. Nah, jembatan anu, jembatan irigasi Tanjung Rema buhannya ai. Oh, banyak di sini kandaraan, kada sadikit. Padat kota Martapura ni lawan kandaraan haja. Nah, jalannya kipit buhannya ai nah. Ulun nak singgah ni ada orang bejual bubur sini nah. Tapi ngalih jua singgah buhannya ai. Tarus haja gin kita. Nih, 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 ada orang di sini, uma tuh, hibak nah. Hibak manusianya buhannya ai nah. Kaya ini pang Martapura ni, apalagi bila handak buka ni, uma, handak babuka puasa nih. Rami banar bejalanan. Ini beduit-beduit haja saku buhannya ni nah. Raminya ini hibak nah. Bilang anu ja lagi. Kendaraan bilang begemat-gemat banar. Rami banar nang kaya ini sampai ke malam ini buhannya ai di sini. Padat nang kaya ini. Orang bejualan ni betambah, inya bulan puasa ni betambah, orang bajujualan minuman segar jar. Nah, bilang kada bahalat buhannya ai, ada yang bejualan. Ini kira-kira 1,5 jam lagi buka puasa. Kayak ini dah raminya nah, mun 1,5 jam lagi rami banget lagi di sini. Kita nih di Jalan Tanjung Rema Darat buhannya ai. Kena ulun ada di sana, ada parak musala di Tanjung Rema ni juga. Nah, cacarian temulawak Sani di situ. Antri buhannya ai nah, bila ada motor anu lambat di mukanya tu tadi. Antri di sini. Rami ih. Belilihat orang gen rami buhannya ai nah. Sambil maaur-aur waktu jurang ngabuburit tadi lih. Nah, tu orang bejual temulawak Sani dulu sebelah kanan tu buhannya ai. Berapakah harganya wahini nah? Ulun tiap tahun ai menukar bila pas takana ka Martapura. Nah, orang bejual sembako sebelah kiri nah. Nah, kita sampai ke anu ni buhannya ai, ini apa, daerah-daerah jar ulun ni wilayah tahfiz Quran pimpinan anu Guru Wildan buhannya ai. Pian tahu lah lawan Buya Arazi tu nah, rasanya suah sidin ka sini ka wadah Guru Wildan. Ini orang bejualan buhannya nah, di sebelah kiri ni nah. Oh, bejual sate nah. Napakah buhannya sate itu harum benar baunya bulan puasa ni nah, jual buah nah ada juga. Sirsak apa tu, minuman juga banyak nah, temulawak Sani nah, ada aja nah dulu di sini nah. Kira di muka sana aja ulun mencari tu nah. Bejual pisang nah. Nah, ini lain pasar wadainya punya, eh, pasar wadainya kira di pasar Martapura sana. Nah, tu di muka tu buhannya ai, ada anu langgar. Mun paritan situ aja handak nukar temulawak Sani ini. Suah malihat di YouTube lih, mun tatamu anu jar sidin tu bajual nang asli jar. Mudahan ai tatamu nah. Mun kada tatamu, kada papa ai, nukar ai lagi ulun di manakah lih. Itu sabuhannya ai nah, parak ja lawan langgar ni, langgar ni nah. Oh, betulisannya temulawak Sani jar. Ah, nukar di sini aja ulun bisa nang ini, saku nang asli tu lih. Ya, kita takuni buhannya ai nah di sini. Nukar kita. Babotol. Berapa, Paman? 8000. Inggih. Ambil dua lah, Paman lah. Ambil dua. 8000 satu. Nah, Paman. Ada pecahnya dah. Kadada. Apa yang mahurung nih, Paman? Nang mahurung ni apa? Oh, kalulut ya. Kalulut kah? Inggih. Katuju inya mahurung manis nih kalau. Inggih. Bila ka Martapura nukar ini, Paman ai nah. Inggih. Mana kulit jauh ah? Marabahan. Oh, jauh nah tu. Inggih. Ulun tukar lah, Paman lah, minta rela lah. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Bajalan pulang kita, buhan. Eh, tutup hulu hilim. Nah, han. Tutup dah hilimnya supaya kada kalimpanan. Ulun kada bakacamata bila bahilim batutup ni, buhannya ai. Kada tapi silau kada mata ulun. Nya ulun bakacamata anu aja, warga kasilauan. Tuha pang sudah, cuma masih kawa aja kada bakacamata min. Oh, harus sabar, buhannya ai. Ulun ni mun talihati wadai amparan tatak kina bisa handak nukar wadai amparan tatak, buhannya ai nah. Mun ada lih kina lih. Anu asa handak napakah ulun nah. Handak mau anu maulah di rumah kada taulah. Ni apa nah 10.000 tu, buhannya. Tahu ulun nih, kita sampai ke pasar, buhannya ai lah, melihat nang di pasar Martapura ya apa, pasar wadainya masih kah di antang rajin tu. Arah halambat, buhannya ai nah, sambil belilihat barang buhan pian, kaya ini nah Martapura pas bulan puasa. Nah, kita sampai ke Kampung Jawa. Saku ulun nyambat ini bahari, buhannya, ini ke kanan nih pang nih, ke Kampung Jawa, ke Tunggul Irang, tambus aja jua. Kalau ke kiri itu, buhannya ai, ke Jalan Ahmad Yani, kita tarus aja menuju ke Pasar Martapura, nah, lurus ke muka. Ulun ni kada sing padahan ni ka Martapura ni, buhannya ai, mun bapadah ngalih ulun lawan kawan, banyak yang nyuruh singgah kina di sini. Ini uma ai takapit nah, uma kawa ai talus. Oh, orang bajual apa buhannya ni pina berenjek, buhannya ai nah. Oh, lauk tu. Nya mun kada murah, nyaman banar tu, buhannya ai, bila dihurung urang tu. Nah, beisi dah ulun temulawak sani. Buat kina buhannya dalam kulkas, uma nyamannya ai hih. Segar buhannya ai awak imbah minum temulawak ni. Nah, sampai kita ke alun-alun, buhannya ai, sebelah kiri kita nih alun-alun Martapura, nah. Nah, ini hiburan, nah, kakanakan sini, nah, main odong-odong. Oh, maihis. Hati-hati bener sini, dasar padat, buhannya Martapura, nah, buhannya orang bajual wadai, nah, oh, ada amparan tatak, buhannya ai. Jadi kada ulun nukar lih. Sahandak jua pang, cuma masih ada ai kina buhannya di sana. Oh, pian handak melihat nang sasak lah buhannya tu nah, di muka sana tu nah. Sak banar buhannya ai nah. Oh, belum lagi anu lih, belum lagi parak babuka, jar ulun. Asapnya liwar di sini. Kita cari wadai, buhannya ai. Nah, ni es no, ma, dingin rakungan minum es ih. Jual buah nah. Jual kambang buhannya. Kambang gasan takziah, jar ulun, gasan jarah lih, buhannya lih. Nah, iwak buhannya nah, iwak panggang macam-macam. Ya Allah, ayu lih raminya urang bajualan. Padat buhannya ai. Kita belok ke kiri buhannya ini sampai ke sini nah. Pipang, nah, antri masih. Nah, ini orang bajual iwak di sini, nah, lain wadai, nah. Tapi kita bulik tuju ka Jejengkit nih gan ada ja ai orang bajual wadai lagi. Kita belok ka kiri sini buhannya lah. Lain di sini pasar wadainya sekalinya, buhannya ai. Marahali kita kada liwat ke pasar wadai ai nah. Ulun kira di sini. Ma ulun kulir, anu, kada handak bajauh-jauh, ujar ulun. Ni pang rute bulik ulun pang di sini nah. Ayu ha kena mencari wadai ke lain haja, buhannya ai. Handak pang ulun makan amparan tatak nih. Nah, di sini sunyi nah, dulu buhannya ai sini pasar wadai nah, acil, bebelok acil ih. Nah, sampai di kita buhannya ke Jalan Ahmad Yani. Ulun mutar balik dulu, mutar dulu, buhannya ai. Sunyi ih, asa ulun ha surangan nah. Sini ini putar arahnya nah. Nah, di sini. Oh, ada motor. Nah, sampai di sini kan buhannya lah. Melihat-lihat kita sudah buhannya, anu, pas di suasana di Martapura tadi padatnya kaya apa, ali banyak orang berjualan. Ulun belok ke dalam sini gin kena mencari wadai ulun di dalamnya. Nah, terima kasih buhannya lah. Mudah-mudahan pian sehat selalu seberataan, diluaskan rezekinya, berkah lah di bulan Ramadan ini nah intinya. Sampai bertemuan pulang lawan ulun di video yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.